Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 28, 3 months, 3 months, 2025. De, da·ode na·simangna mijalode first-o 00 kal·amo. Second-ode 35 kal·a. Ian na·simangna anga second-oba namen success ong·a. House-de first-ode na·simangna 00-kon on·a dongamo. 00-ko PR number-o on·a gnang. Namen success ong·a. Da·ode face to face-oba anga na·simangna 00 ming 55-kode mark ka·e on·amo. Mark ka·e on·ata. Na·simangna sal double-ke on·ata. Uan na·simangna namen success ong·amo. Da·ode da·alni second-ni house-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni second-ni house-de. Anga na·simangna mijalode first-o 00, second-ode 35 mo. House anga na·simangna mijalo baditako on·a, 4 ming 3-ko on·a. Namen ian 3 house-de namen success ong·a. Da·ode na·simangna da·alna house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de, da·alni house-de anga na·simangna soldi man·engamo. 9, 6, ending-de 6-ko man·a, 4-ko man·a. Je mandean da·alni bako na·simang house ra·na skenga, 9 ming 6-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na ska, 6 ming 4-ko ra·na gita man·aigen. Mo, skanggipa uniko na·simang tari kal·na gita man·gen. Iano mingchikungni guti ong·katjawa, na·simangna 6-de double dongani gimin na·simangna mingchikungni gapejawamo. Da·ode na·simang uniko tari kal·na gita anga house ending uniko na·simangna tariatgen. Skanggipa na·simang iko 96, 69 dake kal·bo. 64, 46, 66, 94, 49, 96, 69, 46, 64. Iano na·simangna kal·na gita altuamo. Da·ode na·simangna da·alni PR number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·ba·a. Na·simang all PR number ra·na nangjawamo. Da·alni PR number-de. Da·alni PR number-de ian 44, 00, 77, 88, 99. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 88-ko aro ia 44-ko on·atenga. Da·ode na·simangna ian PR number-kode anga na·simangna mingbonga select ka·e on·enga. Indiba direct number, hit number-ode na·simangna select ka·gipao PR number-kode ra·napskajamo. Je ong·bo, ian angni tricks na·simangna anga daken tricks on·engamo. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni direct number-de 7 house-niko anga na·simangna ra·baha, 74, 70, 76, 78, 79. Iako ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 78 ming ia 74-ko on·atenga, iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simangna direct number-oba anga mingsa house-oniko na·simangna select ka·e on·jringengamo. Da·ode na·simangna bon·kame hit number-koba anga na·simangna da·alni bako ra·benga. Da·alni hit number-de anga na·simangna 2 house-oniko select ka·bahamo. Da·alni ian 24, 20, 27, 28, 29, iako ra·bomo. Ripengrang, da·alde na·simangna anga ia soldi man·en anga na·simangna name aganna gita man·jengamo, gingchi aganna gita dakaia, je ong·bo. Da·ode na·simang uniko ia 20 ming ia 29-ko ra·e ni, iako anga na·simangna an·tangni isapko man·ani gimin on·atengamo. Haida basakobade na·simangna ia angni mark ka·gijakoba goaia, iakoba na·simang ra·skana gita man·aigenmo. De, ripengrang, da·alni video-de rangsan isuba sakantikon mittela.